Ne o sevgi? Sevgi o, açan biz ayırêrız vakıt, zaman bizim sevgili olanımıza da kayılız çok zaman raatlıkta barabar olmaa. Bir adamda, o çiftçiymiş, varmış bir gözäl, paalı saadı. İşlärkän ahırda, dam içindä, o kaybetmiş saadını. O düşmüş bir büük tepä samana. O kendisi aaramış o saman içindä onu, ama bulamamış. O zaman çocuklar orada kaçınarmış, oynarmışlar dolayısında. O demiş: "Çocuklar, ya aarayın benim saadımı, kim bulacek, ona para verecäm." Hepsi çocuklar gelip başladılar aaramaa, aktarmaa o samanı, ama biri bir şey bulamadı. Bundan sora, açan onnar yoruldu, bir yalnız çocuk raat bölä yaklaştı da sordu: "Var nicä bän dä aarayım?" Adam baktı ona, dedi: "Nedän brakmayım? Aarasın o da, denesin." O çocuk girip ahır içinä, o dam içinä, kapayıp kapuları, bir zaman orada durmuş, sora çıkmış saatlarlan elindä, vermiş saatları adama. Adam şaşmış, sevinmiş, sormuş bu çocukta: "Sän nicä bu saatları bulabildin?" O zaman o küçük, ama akıllı çocuk demiş: "Bän hiç bir şey yapmadım. Bän girdim ahır içinä, dam içinä, kapadım kapuyu da yattım erä da seslärdim. Raatlıkta, uslulukta seslärdim. Açan bän işittim saatları, neredä onnar yapêrlar tik-tak, bän o erä başladım yaklaşmaa, da tölä bän buldum." Ne lääzımdı yapmaa? Lääzımdı birkaç minut raatlıkta, uslulukta oturmaa, işitmää deyni saat sesini. Sevgili dostlar, biz yaşamamızda çok aarêêrız, çok kaçınêrız, ama bizä pek sık lääzım bir iş: raatlıkta, uslulukta, durgunup ta, işleri brakıp ta kalmaa yalnız. Kalmaa Allahlan. Aaramaa Onu. Seslemää Onu. O yakında. O isteer biz bulalım Onu. Da o zaman biz bulacez o mutluluu, sevinni hem yaşamak maanasını, açan biz olacez yalnızlıkta hem raatlıkta. Haruki Murakamidä var bir roman, o bir japon, Yaponiya yazıcısı. Da o romanda onun baş geroyu her gün gider da girer bir derin, kuru pınar içinä da yalnız oturêr o pınarın dibindä saatlarca, bulmaa deyni cuvap kendi soruşlarına. Yalnızlıkta, raatlıkta. Da çıktıynan onun fikirinä geler çok dooru hem önemli fikir. Sevgili dostlar, biz, gagauz hem türk olarak, pek beeneriz insan arasında olmaa, şaka, lafetmää, konuşmaa, sevinmää, çay içmää, insan beener başka işlär içmää. Ama açan geler zaman yalnız kalmaa, raat olmaa, o zaman Allah bizä hem yakın olêr. Biz raat olêrız hem yalnız kalêrız sadecä açan hastalanêrız. Ama saakan, gençkän, telefonsuz, bişeysiz, sade sän hem Allah, ne zaman sän kaldın? Ne zaman soruş Ona verdin? O isteer olmaa seninnän. O isteer yakın sana olmaa. Kayılsın sän gelmää Ona? O yakın. Sade durgun da seslä. Dua edip tä Hristosa. Sän işidecän Onu. Sevgili dostlar, kim siiretti bu videoyu gagauz-türk dilindä derin işlär için, paylaşın bu videoylan sizin dostlarınızlan. Onnar da siiretsinnär. Hem dä unutmayın koymaa layk. Neçin? Zerä Instagram, Facebook, YouTube, TikTok algoritmaları duyduynan, gördüynän, ani siz koyêrsınız layk, gösterer bu videoyu taa çok insannara, da taa çok insannar bakabilerlär bu videoyu. O iş için biz her zaman isteeriz, siz layk koyasınız. Bizä bundan gelmeer bişey, ama başka insannara şans olacek, onnar da görsünnär. Hep o fayda olacek, siz repost yaparsaydınız ya da komentariy yazarsaydınız. Yazın "saa ol" ya da soruşunuzu yazın. O zaman algoritmalar göreceklär, ani bu videoyu yollêêrlar, layk koyêrlar, komentariy yazêrlar. Ya biz yapalım, taa çok insannar görebilsin bu videoyu. Kalın saalıcaklan.